Sa ayda a pasubana' kaku tu langaw nu panay atu habay, sa kina adiwawa mitengil takuan. Sa pasubana' kaku isaw. U sayaway a masakaw tini misuayaw tu paluma tu panay atu habay, mikilkil. Mikilkil. Mikilkil hananay maluk hen, kilkil. Hang, maluk. Mamin mikilkil sa paluma tu panay, panay ku ayaw. Panay nu buyu', nu tukus ku ayaw tu a pabulesak tu habay. Mahida kawaw nu inan u. I pinaay a bulad a pabulesak tuni u hiya, tuni u sapaluma? U panay atu habay malecad tu isaw. 12ay ku bulad. I udem nu mihca. Hang. Sa u ayda misabaluhay. U sayaway a baluhay a mihcaan. U baluhay a sayaway a mihcaan. 12ay a bulad. 12ay a bulad. U 12ay a bulad sa i cacayay a bulad haw. Tu sa i nu ayawan nu mihca. Nu siwgacu ku duma, nu ayawan nu siwgacu ku duma. Anu sa, u nanalalabu nu luma' cay kalecad kiyami haw. Hang, hang, hang. Idaw ku matabalay, idaw ku mautangay. Icigacu ku duma pabulesak. Paluma. Paluma haw. Nasu sa u tamulak tu, kubkub tu, u tubah tu, u tali tu, mamin tuya a mihcaan a sayaway a demiad nu baluhay a mihcaan. Dudu satu kuya kilukilul satu ku paluma tu tubah-tubah atu tali-tali, u tamulak tamulak haw. Yu mahida sa, u canan ku saeway, yu paluma tu maan yu panay sa, u canan katalawan nita, u demiad haw, u cilekay haw ku mikanay? Nayay ku tungus tu sausi tuydaan iya sa. U mihcaan u demiad ku sausi. U mihcaan ku sausi. U demiad aca. Cay katalaw kanen nu cilekay haw, nu cacanan haw? Cay kahida i aydaay ku cilekay i sumamad kiyami. Haw, haw. Cay kahiya kayadah ku cilekay. Saka kapah ku pinaluma. Nayay haw. I sumamad haw. Yu milangec tu kita tu panay atu habay sa, ita tu ku mukanay haw, sipacakay namu haw, sipisanga' tu elaw? Mamin kanen sipisawni misatunud kiyami ku babalaki i sumamad. Tatengah tu. Sawni misatunud. Miadeci misatunud tu, midungec misatunud tu, mihinapeluh misatunud tu, talabayu misatunud, sihali tunudan. Mahida baba, mamin tu kanen. Nayay ku nipacakay. Akay idaw tu ku nu taw, supucu taw, u niyam katuuday, mamin cay kataneng ku niyam, asutuy ku 一個家庭 niyam. Tu alalaangan kuyda. Yang sakacay kataneng ku niyam a luma', u tabaki a lalabu nu luma'. Sa misaelaw kamu haw? Misaelaw tu, ahican tu. Hang, misaelaw tu haw? Yu a milisin sa mitawik tu ku babalaki. Mitawik. U canan ku mitawik hananay? Mahini u ida ci Yalaw suci, ya kalaw, isu, aku, ila. Minalalimaay misanga' amin tu elaw. Misanga' amin tu elaw. U sayaway a lisin milisin kem. Sayaway a lisin sa miundukay, u lisin han ku cukumisay, han ku cukumisay, u mihahayay misalukiyaway. U lisin atu cukumisay cay kalecad. U lisin hananay sa? Madubaay. Madubaay ku lisin hananay haw, madubaay haw sa. A mukan tu elaw sa itini. Sa cay ka. Yu a malingatu ku lisin sa, u lisin, sayaway a lisin sa miundukay. Mitawik ku babalaki anucila a miundukay sa, tuyda a labi, salabi sa mitawik ku babalaki. Mitawik han kuyda. Mitawik han kuyda. Han kuyda. Mamin milisin sa cacay a lipayan sa micukumisay tu ku binawlan. Misalukiyaw tu. Mihahay. Mihahay. I mahica sa a bulad misa yu pilisinan mihahay? I kalihalayan nu malukay. I mamin tu paanip haw. Cay, ne. Penu tu pasabaan, yu mamin tu pasabaan, tu pasabaan. I pinaay a bulad han? Mapawan kaku ayda. Akay ni kamin napaanip sa isu tuya tu pasabaan. Pasabaan su. Lalud sa itu sa u siwgacu atu, nangacu hakiya u siwgacu. Iya, i cacayay a bulad kiyami. Cacay sa tusaay a bulad. Cacay a bulad. Hang, hang, i mahida haw. Mahiza. Apa anipan. Apa ku paanipan haw. Kakilukilu sa tu ku kawaw itawya, mahiza ku kawaw nu babalaki. Iza katinengan isu cacay a bulad mihica, tusa a bulad mihica, tulu a bulad mihica, matineng kisu tuzan hakiya kawaw. Caay katineng kaku tuyzaan ingoy haw. Hang. U kakakaka niyam u saselaselal ku mahizaay. Anu uya sa caay kahiya ku babalaki su widada ku cunge yu amilisin. Misebeng ku masakapahay tu niyazu' haw. Tu niyazu' misadabek kiyami haw, hang, tu ila anu ila. Tini anu ila tu. Hini sa ku misebengay nu saselal. Hang. Hatiza katinengan aku. Hang, hang, misebeng i naayaw, hang, hang, matineng kaku tu misebeng. Pawali wida ku kiya ina aku. Pawali ci ina aku tu kulang tulutulu a teku, mamin nu ubiya misebengay masakapahay. Wacu, malalaba kaynan tu kaku, amihica kaku hakiya. Mabi' tu kita, iza miubi kiya masakapahay tu ku pawali tu kulang, cima mabana' kita. Halung i putah kita kaw. Hang, tatenga', hang, si miubiay itawya haw, tuya tu nipawali haw tu kulang. Tapi tengah semua makian. Mahiza. Mahiza itawya haw. Alay can sa u cacanan kuya ku sapay, yu misatunud kita sa, u tunud a cacay sa misazuma haw, misahica misanga' tu panay. U tunud a cacay haw. Satunud, u hakhak. Hakhak haw, hatiza haw. Sa anu palamlamen isu tu tubah. Tu tubah. Palamlamen isu tu habay ku panay anu hican nisu. 你要想你要怎麼做，就是這樣做嘛。 Hang haw. Hang, hizan sa naw. Ahizan, cay kasa ku tamku sihu, 他們也不知道。Ahican ita ku pisanga' pisahemay nu mita haw. U zuma kiyami sa hicahican kiyami kuyni u panay atu habay kiyami. Nu mita u hiya usa kita sa matineng aca sa misahakhak, misatunud, misazuma tu. Hang, mahiza kamu isu, patubahan, patalian. Hang, mahiza ku nu hiya haw nu naayaway haw. Yu amalingatu tu aayaw nu lisin sa. Hang. Ya tu babalaki pakan. Misalisin melis patakid. Tunud, hakhak, tali, paza', tamulak, epah, bila', papah nu paza' patata. Tu amalingatu tu mipespes ku mapalaway mamin sa takitakid sa tuway. Tu amalingatu tu maduba, mahiza ku kawaw lisin nu Pangcah, nu babalaki sumamad. Yu mahiza na i pilisinan sa, amu tu balaki tu kamu masakaying tu sa, milabu mihiya minanam misalukiyaw sa. Anu cay katahekal mabakin ya. Hang, haw. Mahiza isu 很嚴格 ku ku sinindan ciw i sumamad. Anu cay katahekal haw, 每天 mitamya pangangan. Aw aw han ku ngangan sa, cay tu kapawan ku mikuwanay tu siynin haw sa. Melaw sa nay tu sa yadatu. Melaw sa nay tu sa yadatu. Cay palnanam pakin. Haw. Anu cay kaw kasuy, u piza. Mamal ku sumamad ni pahya. U piza, u kasuy ku hiya nu sumamad mibakin tu cay katahekal mikaying. Mikaying han ta ku misalukiyaw, minanam misalukiyaw han. Han, han. Mikaying han haw. Mikaying. Hang, u tu mahiza sa minanam kamu mudadiw tu nu sapisalukiyaw. Ahican sa, cima ku pasubanaay tamuwan ani mudadiw hani kiya, izaw sa kiya tu mahiniay a dadiw hani. U katinengan nanay aku sa, adidi' henay kaku na. Ci Kalulu aci Bulaw Taywan, ci Bulaw Kiyadi, ci Bulaw ini, ci ama ni 黃德勇. Aci Kalulu Acaw ni Adup, na malacaw ci Adup, ni saba ni tumuk kiyami ni Bulaw. Ci Adup han. Ci Adup han, ci Adup han. Nama Acaw aci Kalulu kiyami. Hang, hang. Wida ku pasubanaay. Nu namakacuwa kina dadiw, 不知道啦。Pacebaca kaku kiya haw. Hang, hang, tatenga' tu haw sa. Hang, sisa pasubana' aca i tamuwanan yu mihiya minanam misalukiyaw. Misalukiyaw. Hang, haw. Sa, mitatama sa ci Aling. Zuma tu kuyza kaedes, hiduyu kuya ci Aling. Pekpek han tu lizateng, amadengan, madengan nima kiya lizateng. Mikalat haw. Cuwa, sademsem. Cahcahen niyam, adadaan haw. Talalusa, talaisi' tu kita sapadecen. Sapadecen tu mahizaay haw. Ahica paising saw, amya sa maliyuh kiyami. Ayza matineng anu kalatan nu mahizaay uya sa, ala tu, ngelingeli han mamin ni maku heci nu tabayal, pasutsutsut han. Kapah sa tu pasutsut han, cay kapah sa. Kapah, mapatay ku adada niya lizateng. Haw. Ha sa. Hiza, hatiza katinengan aku.